Rustam! Rustam! Oh, Utang! La ilaha illallah! Jam berapa mi ini na belum pa ko bangun? Tidur saja terus ko bikin. Berapa kali mako dikasih tahu? Biar dipitto ayam dalle'nu. Weh, la kuttu, bangun mako. Apa nu harap bangun jam begini? Pergi semua mi orang menyeberang. Tidak ada mi penumpang ko dapat. Kapan kah ini ko mau menikah? Mama ini sudah tua. Mau lihat ko menikah. Biar ada urus ko. Mako. Ededeh. Punya anak satu ini laki-laki. Dia tommi anak tua. Dia tommi besar badanna. Dia tommi kuttu. Nganre, tinro, nganre, tinro, nganre, tinro. Itu terus mi ko bikin. Gimana ko mau menikah? Mama deh, tiap hari itu terus na bahas. Tidak bosan ki itu, Mak? Mak, lagi kumpul ja ini uang panai, Mak. Sabar ki. Ko lihat itu adekmu Ridwan. Sukses. Sudah mi menikah. Ada tommi anaknya. Mak, kalau saya pergi ke kota, siapa lagi mau jaga ki kodong? Mak, Mak deh. Apa itu ko pakai makan? Pattongko. Pamali, mau ko dapat perempuan rusak? Hah? Makan ini pakai ember. Iya, sorry, ndak kukabari ko juga tadi bilang pulang ka. Karena tiba-tiba sekali ka. Iya, weh, sorry nah. Weh, kau tahu toh, belum pi dia tahu tettaku ini. Astaga, bingung sekali ka ini mau bagaimana. Weh, mungkin ada solusimu yang bisa kau bantu ka, mungkin bagaimana? Kukira pergi ko. Bagaimana caranya ko mau menikah kalau malas ko cari uang? Mak, ada Andi Sukma pulang. Andi Sukma, Andi Sukma, Andi Sukma. Sampai kapan uang panaimu terkumpul kalau untuk Andi Sukma? Mimpi terus mako. Bisa-bisa mati pi mama baru menikah ko. Mak! Mak! Halo? Ridwan? Mama itu tua mi, Kak. Butuh mi juga istirahat. Cepat-cepat maki itu menikah. Biar ada yang urus ki. Biar ndak kita repotkan juga mama. Bah, masih usaha ja ini. Doakan ma saja. Masih Andi Sukma kita kejar? Tapi masih ragu ka iya. Apa lagi yang kita ragukan? Kalau masalah uang panai, bisa ja bantu ki. Makasih. Jangan mi. Kutahu ji uangmu lebih banyak daripada uangku. Tapi kalau masalah uang panai, masih bisa ja cari sendiri. Terserah mi pale kita. Bisa mati pi mama baru menikah ko. Rustam? Dek. Dari tadi maki di sini? Baru-baru ji juga. Oh. Jadi, apa ji urusanta pulang ke kampung? Ndak ji. Bagaimana ji kabarnya Ibu Aji sama Puang? Baik ji. Kenapa ji pade sedih? Ndak ji. Jadi apa dibikin di sini pade sendiri? Kelihatan kayak memancing gitu. Soalnya terpancing ka datang ke sini gitu. Sukma. Ya. Hujan ki. Oke, cari tempat berteduh. Boleh ji. Ayo. Mak, sembuh maki ini, Mak. Sembuh maki. Mau ma menikah. Bagaimanapun caranya, Mak. Biar mami jadi pattongko siri ka. Sembuh, Mak. Menikah saya. Masalahnya, Daeng, harusnya kita nikahkan anakta ini. Sukma, Sukma. Kalau begitu persyaratanta, Daeng, susah ada yang sanggup lamar anakta. Saya tahu, Mak. Siri ini, siri. Cepat atau lambat, semua orang akan... Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk ki, Nak. Tabe, Bu Aji, Puang. Jadi maksud kedatanganku di sini, saya mau lamar anakta, Andi Sukma. Dengan satu syarat, kau harus bisa menjaga Andi Sukma sehidup semati. Kau harus menerima kondisi Andi Sukma. Iya, Puang. Janji ka. Mak, sembuh maki ini, Mak. Terkabul mi semua doata. Bukan ki calon istriku, Mak. Mau ma menikah. Walaupun jadi pattongko siri ka, Mak.